Banshoq bang, nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Lai lò bê mhoqbun, ra sara lhum má é lé, hkâ-myhó wó mazing akô lhaq? Sará-myhí htaû é chyam lé nungmoq nghap wú keq lé. Shî lé hkâsu nghap akô? Shi sû lé. Shi sû lé gò. Shi sû lé hkâsu nghap akô? Gai, yàng daq nghap akô. Haû jáng, hkû-nyí sará-myhí je cháng hí má, makon ralhum lé hí mhoq byi naû râ. Woq makon chôm mhoq kám yû sháng. Makon lé sé bê nghut jáng, sará-myhí alhô ralhum dum tûn shit naû râ. Shí alhô gi haí jung alhô nghut akô? Woq alhô nghut râ. Woq lé nungmoq hkâsu é jowò má myang wú akô? Woq gi yhumsîng é yhûm má le zo tô lhê. Woq gi byù lé hkâsu akyû byî akô? Woq-ú lé wó zô lhê, woq sho lé wó zô lhê. Gai râ makô. Laiká má hkâsu kâ bo tô lhê lhaq, chôm nghap wú sháng, gyô tô râ lhê. Woqzìng gi, woqzo mup jáng, rago za dat shuî ri. Woqzô pé kô lò râ matú gi, woqzìng é mû nghut ri. Radàm dum nghap râ. Woqzìng gi, woqzo mup jáng, rago za dat shuî ri. Woqzô pé kô lò râ matú gi, woqzìng é mû nghut ri. Woqzìng gi, woqzô pé mup jáng, rago za dat shuî ri, kai. Woqzô pé kô lò râ matú gi, woqzìng é mû nghut ri, ga mù laiká má kâ tô râ. A-ô má tsoq mù le dum cháng nghap râ lhê. Woqzô pé kô lò râ matú gi. Woqzô pé kô lò râ matú gi. Woq. Woq. Waq. Waq. Woq. Woq. Woqzô pé kô lò râ matú gi. Râ. Râ. Raq. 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 Kai, banshoq bang, rago cháng wú mù, dum cháng nghap râ lhê. Woq. Woq. O. O. Wo. Wo. U. Wu. O. Wo. Wo. E. We. U. Wu. O. Wo. Wo. E. We. Ra. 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 O. Ro. Ro. I. Ri. Ri. A. Ra. O. Ro. Ro. I. Ri. Ri. A. Ra. Sé bê nghut jáng, sará-myhí htaû é chyam lé, nungmoq baú nghap wú râ lhê. Banshoq bang rago sê bê nghut jáng, laiká ká mhoq lo sháng. A-ô má byî tô é lé ká mhoq aq. Waq kô é lé shî su kut ká lhê. Waq kô é dông. Waq kô é dông. Xoq mù waq tiq é lé shî su kut ká lhê. Waq tiq é dông. Waq tiq é dông. Xoq mù raq lé shî su kut ká lhê. Raq kô é dông. Raq kô é dông. Raq tiq é lé shî su kut ká lhê. Raq tiq é dông. Raq tiq é dông. Bàn jáng, roq gâ lé shî su kut ká lhê. Roq. Bàn jáng, woq gâ lé shî su kut ká lhê. Woq. Bàn ká bê nghut jáng, ká mhan é shut mó dum ló sháng. A-ô má byî tô é htê wang é, htê htoq lé pong mù, yhumsîng ká nau é dông chám pé lé ká wú aq. Byî tô é gi, taq, wi, zaq, laq, htê nghap kum laq, o, baq, a, u, raq, waq, maq. E, shî gu byî tô ra, haû má yhumsîng ô nau é dông, woq gâ lé i, dangke, tui gâ pé sum é, haû má, woq gâ pé myo dik shoq bo lhê, haû má lé, yhumsîng baú ká yu râ lhê. Bàn ká bê nghut jáng, xoq mù luî alhô lé wú mù, haî nghut é lé ká wú aq. Alhô lé wú sháng, haî jung alhô nghut ra? E, wi alhô nghut ra. Wi. Nungthang má alhô gi haî jung alhô? Woq. E, laiká má lé, woq nghû ká byi râ. Bàn ká bê nghut jáng, dum cháng wú râ. Cháng nghap râ lhê. Jang. Jang. Laiká, shî de hkaû má bo é laiká lé htê a htoq é za, o lé o baú nghap wú râ. Bàn nghap bê nghut jáng, sará myi eq rahá chôm nghap sháng. Loq má zu zu jáng, mú a wó zui lo. Loq má é zu lé anu èq wó nut htoq ri. Loq a nò jáng gi, mú wó zui bê. Radàm dum chôm nghap wú sháng. Loq má zu zu jáng, mú a wó zui lo. Loq má é zu lé anu èq wó nut htoq ri. Loq a nò jáng gi, mú wó zui bê. Hkû-nap mhoq laî ló é laiká lé dum chôm nghap wú sháng. Woqzìng gi, woqzo mup jáng, rago za dat shuî ri. Woqzo pé kô lo râ matú gi, woqzìng é mú nghut ri. Radàm dum nghap râ. Woqzìng gi, woqzo mup jáng, rago za dat shuî ri. Woqzo pé kô lo râ matú gi, woqzìng é mú nghut ri. Mhoq râ gù gi shî gù nghut bê, htang é mhoqbun má dum hui sháng. Sai zo tung king maga, kedong un bu wit bang, tung king un sham diang li un lui. Yum sing dam yo mo lui, yum sing lai ka